Oke guys, bale ulang deng kita Nathan Jungingar. Jadi guys, bagimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni ada sehat-sehat dan sehat-sehat sejahtera terus. Jadi di video kali ini, kalau nggak salah kita mau bikin reaction lagu Ever Salikara yang Torang no Gembel Elit atau yang torang datang muncul lagu baru itu sih toh. Mungkin ya kita mau reaction lagu itu. Jadi jangan lupa kalian jaga kesehatan karena musim-musim sekarang kan musim-musim sakit begitu. Jadi mungkin dari ngoni ada yang sakit toh, jadi jaga kesehatan, tetap mematuhi protokol yang berlaku, memakai masker, menjaga jarak, dan rajin mencuci tangan. Jadi nggak usah terlalu banyak bacot-bacot, ya begitulah. Mungkin kita kan so lama nda bikin video, jadi ngoni kan da tunggu-tunggu video ini, nonton video yang bikin. Jadi so berapa bulan sto, 2 bulan ke 3 bulan terakhir, terakhir bikin vlog sekolah. Jadi mungkin so guys, sampai sini jo dulu ta pe bacot-bacot, tapi torang masuk dulu di reaction lagu. Oke guys. Oke guys, jadi kita so mo mulai pa depe reaction video lagu Ever Salikara. Oke guys, kita so mo mulai. Oke. Hey yo everybody, let's hands up for the party. Yang lama dinanti, na pe idola balik lagi. Datang bawa lagu baru, lama ngoni jaga tunggu karena banyak yang mengeluh kapan upload lagi bung. Kita kase dulu satu, bikin lome buku-buku kong bagoyang, jangan ada yang rubuh. Kase slow, mar jangan bagoyang kura-kura tambah low. Angkat tangan kong bahura-hura lebe slow. Mata so mulai bakunang-kunang tambah porsa-porsa goyang slow. Mo request lagu disco mana-mana, bagoyang lagu ini sa- Mo request lagu disco mana-mana, mar jang pura-pura lemo. Jadi guys, di video kali ini kalau nggak salah yang lebih ganas itu lagu DJ, DJ Manado yang mungkin bagus for pakai acara begitu dang guys. Oke, next. Sampe hosa, bikin dong cika sebena ciki ciki pam pam. Napa ngoni coba rasa ni pukulan? Yang jao dekat kamari jo marapat. Kong mulai dapa dengar lagu goyang enak. Bikin dong cika sebena ciki ciki pam pam. Napa ngoni coba rasa ni pukulan? Napa ngoni-ngoni rasa ni pukulan. Anjay. Jadi bro, ganas sekali nih Ever. Ever mulai ganas kai. Ever mulai ganas guys. Oke, next. Bikin dong cika sebena kena kano. Pam pam. Kasi slow, mar jangan bagoyang kura-kura tambah low. Angka tangan kong bahura-hura lebe slow. Mata so mulai bakunang-kunang tambah porsa-porsa goyang slow. Mo request lagu disco mana-mana, bagoyang lagu ini sampe hosa. Bikin dong cika sebena ciki ciki pam pam. Mulai dapa dengar lagu goyang enak. Jadi guys, oke guys, jadi so berapa tahun kita ada reaction lagu Ever Salikara, ternyata Ever lebih ganas dan lebih bagus di video bikin lagu. Oke, guys, kote. Next. Datang bawa lagu baru, lama ngoni jaga tunggu karna banyak yang mengeluh kapan upload lagi, bung. Kita kase dulu satu, bikin lome buku-buku, kong bagoyang, jangan ada yang rubuh. Kase slow, mar jangan bagoyang kura-kura, tambah low. Angka tangan kong bahura-hura lebe slow. Mata so mulai bakunang-kunang, tambah porsa-porsa goyang slow. Mo request lagu disko mana-mana, bagoyang lagu ini sampe hosa. Bikin donci kase beda ciki-ciki pam-pam. Napa ngoni coba rasa ni pukulan? Yang jao dekat kamari jo marapat. Kong mulai dapa dengar lagu goyang enak. Bikin donci kase beda. Enak sekali, guys, depe goyangan, depe ketukan, depe DJ. Jadi, aduh, memang pidis memang. Oke. Jadi Ever Salikara mulai, ya, mulai berkreasi yang lebih jago, guys. Oke, next. Ciki-ciki bam-bam. Bang ngoni coba rasa ni pukulan. Bikin donci kase beda ciki-ciki bam-bam. Kase slow, mar jangan bagoyang kura. Jangan goyang pura-pura, tambah low. Mata so bakunang-kunang, tambah lebe slow. Anjay, su depe kata-kata memang Manado, asli Manado ko Ever no. Asli mana dang? Jakarta nda, guys. Jadi, ya, oke, gitu ja. Next. Kura-kura tambah low, angka tangan kong bahura-hura lebe slow. Mata so mulai bakunang-kunang, tambah porsa-porsa goyang slow. Bikin donci kase beda ciki-ciki bam-bam. Napa ngoni coba rasa, coba rasa ni pukulan. Bagaimana ya? Oke guys, jadi so sampe situ depe reaction lagu. Jadi dari samua, dari Ever pe lagu ini mungkin so lebe bagus sih, kalo kita mo bilang lebe bagus depe kamera, katu depe kamera memang dorang beking, bli yang memang yang bagus dang. Baru depe cara ba edit, baru depe cara tapinda-pinda bagitu, jadi bagus juga. Nda mungkin to dorang mo beking sesuatu kong, guys, bisae dang orang nda mo dengar atau gimana. Kan berguna untuk per acara atau acara-acara apa gitu, to ngoni ja pake bagate ke, apa ke, ja putar lagu kan, tetap ngoni musti pake tu lagu DJ. Jadi di Manado terkenal dengan lagu DJ, guys. Dengan, bukan cuma lagu DJ di Manado, tapi di Manado juga terkenal sebagai lagu Minahasa. Gitu, Minahasa. Di disko tanah, bongkar abu, atau bagaimana. Jadi gitu. Jadi guys, semoga Ever katu lebih sukses dan lebih berkembang lagi. Oke guys, semoga, salam Ever, kita ada reaction ngana pe lagu, nah. Ngana top, ngana bagus. Jadi oke guys, jadi, sudah begitu jo. Oke guys, jadi jangan lupa kalian jaga kesehatan, jaga jarak, pakai masker, dan hand sanitizer. Kalau ngoni so vaksin ya, mudah-mudahan katu ngoni so vaksin kedua, kita so vaksin kedua. Jadi guys, mungkin kita so katiga ini mar belum, nanti bulan sto Juni. Jadi oke guys, jadi sampai sini jo ta pe video. Nanti ngoni iko terus ta pe channel YouTube Nathan Jungingar. Jadi ngoni dukung terus pa kita sampai kita sukses guys. Oke guys, jangan lupa kita mo taruh di sini depe subscribe, depe jangan lupa subscribe, like, and comment. Sampai jumpa di video selanjutnya.